Part 3, Sejarah Tugu Dolan. Jadi, basudara, katong kembali mendengar cerita terkait dengan tentara asal Australia bernama Bill Dolan yang meninggal melawan tentara Jepang dan diabadikan dengan adanya Tugu Dolan di Kudamati, Nusaniwe, Kota Ambon. Jadi, basudara, tentara Belanda asal Ambon atas nama Bapak Paul Kastanya itu, ini beta minta maaf, beta seng tau Bapa Paul atau Opa Paul ini masih hidup atau tidak, tapi yang pasti di sini menjelaskan, Bapak Paul Kastanya ini dengan temannya atas nama Bapak Eben Heser Huwae yang datang dari Gunung Nona, itu Bapak Paul dan Bapak Eben ini menemukan jenazah Bill Dolan kemudian dikubur di bawah pohon gandaria yang ada tepat Tugu Dolan saat ini. Jadi, selain dua orang Ambon, Bapak Paul dan Bapak Eben Heser Huwae yang ikut terlibat dalam cerita Bill Dolan ini, ada juga seorang anak ya pada saat itu ya, seorang anak 8 tahun bernama Job Lekatompessy. Nah, apakah ada basudara dong yang tau informasi terkait dengan Bapak Job Lekatompessy ini? Basudara dong bisa komen dulu. Jadi, dari media online ini, Maluku Post ini menceritakan bahwa Job Lekatompessy ini merupakan satu-satunya saksi mata atas peristiwa yang dialami oleh Bill Dolan sendiri. Nah, jadi menurut Job Lekatompessy, itu dia menyaksikan Bill Dolan dengan senjata api itu menembak ke arah pasukan Jepang yang jumlahnya sangat banyak. Nah, Job Lekatompessy mengenal Bill Dolan yang sering datang ke rumahnya Job. Nah, jadi Job Lekatompessy ini tinggal di sekitar Tugu Dolan situ. Jadi sebelum pasukan Jepang tiba di Ambon, dia sendiri bisa memastikan berapa jumlah pasukan Jepang. Nah, jadi Job ini juga dia cerita, itu sebelum Jepang datang, itu Bill Dolan sempat datang ke Job Lekatompessy ini punya rumah dengan dia punya dua orang teman dari tentara Australia itu datang minta aer minum, ambel aer minum di Job Lekatompessy pung rumah. Setelah itu, Bill Dolan punya teman dua orang ini, dia suru pigi ke Gunung Nona, dia sandiri di situ, lalu nanti dia yang menghadang tentara Jepang dong yang mo datang. Nah, jadi menurut Job Lekatompessy ini, saat itu ada tentara Jepang itu dengan jumlah itu dua trek. Nah, sekarang katong bisa membayangkan saja kalo tentara dua trek itu, itu su lumayan banyak juga to. Nah, oke, lanjut basudara. Jadi, salah satu putri dari Bill Dolan sendiri atas nama Wendy Dolan itu sudah dua kali datang ke Ambon. Nah, tadi June Dolan yang datang sekitar tahun 1990-an, ini Wendy Dolan itu datang sekitar tahun 1981. Jadi, Wendy Dolan ini bercerita bahwa ketemu dengan Opa atau Bapa Paul Kastanya, di mana Bapa Paul Kastanya ini akhirnya kasi nama antua punya anak laki-laki itu bernama Dolan. Nah, karena terinspirasi dari Bill Dolan. Apakah basudara dong ada yang tau, atau adalah bagian dari keluarga anak cucu Opa Paul Kastanya ini? Basudara dong bisa komen dulu. Nah, kemudian dari tahun 1981 itu, dan 7 tahun kemudian, berarti kurang lebih tahun 1988, itu Wendy Dolan ini kembali ke Ambon dan ternyata Dolan Kastanya, anak dari Bapa Opa Paul Kastanya ini, itu sudah punya anak perempuan dan kasih nama Wendy juga. Nah, sama dengan Bill Dolan punya anak yang datang ke Ambon. Nah, kemudian, basudara, makam Bill Dolan ini sudah dipindahkan pada tahun 1946 ke Taman Makam Persemakmuran Tentara Australia yang ada di Tantui. Dan di atas kuburan dari Bill Dolan sendiri tertulis pake bahasa Inggris, tapi beta di situ sudah ada terjemahannya. Suami Kathleen tercinta, seorang ayah yang mencintai anak-anaknya, June dan Wendy. Jadi, basudara, itulah cerita kisah heroik dari Bill Dolan dan juga Opa Paul Kastanya, Opa Eben Heser Huwae, kemudian Bapa Job Lekatompessy yang saat itu masih umur 8 tahun, kemudian pihak-pihak yang membantu dalam mendapat informasi terkait dengan kisah heroik Bill Dolan ini sendiri. Kemudian, basudara, kalau penyampaian dari beta ini ada informasi yang keliru atau berbeda dari informasi yang basudara dong tau, basudara dong bisa komen saja. Pada prinsipnya, berbicara sejarah ini tergantung sumber yang katong dapat dan dari mana katong mencari sumbernya. Karena beda orang bisa saja beda versi. Tapi pada prinsipnya, informasi yang beta berikan ini semoga bisa menambahkan katong punya wawasan terkait dengan sejarah Tugu Dolan, monumen yang saat katong lewati mo pigi di Kudamati maupun sebaliknya yang dekat dengan naik-naik Batu Gantung itu. Jadi, terima kasih buat basudara dong yang sudah merespon dan menanggapi baik beta punya konten ini. Dan juga, basudara dong jang lupa komen, katong bahas tentang sejarah apa lagi. Nah, beta beberapa kali bahas tentang hukum, komentar-komentar terkait dengan kondisi yang ada di Maluku, di Ambon, dan beberapa tempat itu, beta punya video paling sering diblokir atau dihapus otomatis. Makanya, ternyata kalo bacarita sejarah ini, banyak yang respon baik dan banyak yang merespon positif juga. Makanya beta suka untuk baca sejarah, cari tau tentang sejarah juga. Oke, sukses selalu buat katong, Tuhan memberkati.